Tabasi. Tide na sonde 15 november 2016. Mi e bari un alamala wan bigi odi baka ini a baka na konfo na wi sani. Èn mi wani taigi ala sma san e hori a konfo sani ini den ati èn pe den go ala presi. Mi e taigi den taki un tranga, un no luku san trawan e du of denki taki, ei, ala sma e taki mi na disi, mi na dati, ma yu e frede taki yu a konfo sma. Nei, yu no frede taki yu a konfo sma, bika den tra geloof no e syen taki ini san den bribi. Dan yu leki libisama, leki konfo sma, no frede fu taki dati yu na konfo sma, bika fa mi de dya, efu wan sma kon aksi mi san mi e bribi, mi e taki taki mi na wan konfo man èn mi e dede leki wan konfo man. Mi kon tapu a grontapu leki wan konfo sma, bika pe mi mopo, pe den afo afo fu mi mopo kon, den mopo uit a konfo bere. Èn den ini dati den ben geloof sensi den de a grontapu. A no taki tide tra sma kon poti tra bribi ini tra sma ede fu taigi den taki den bribi a no wan bun bribi. Ma mi sabi taki san mi e bribi ini a konfo libi, mi de heri bun. Mi no de na wan tra fasi. Mi no e leki sma, mi no e furu, mi no e du no wan tra sani dan san mi mus fu du leki ala libisama na a tori dati mi e du. Want so na prakseri den sma san den bribi ini, san den bribi, den sma dati na heri tra sortu libisma, den no e lespeki den sma dati, den si den sma heri tra fasi. Even den sma e koti den uit a famiri taki no, mi no e bemui nanga sma disi, want a sma disi no de ini san mi e beloof. Ma mi na, mi e taki nanga ala sma, mi e seki ala sma anu, mi no trobi ini sortu geloof yu abi, mi no trobi ini san yu e bribi, mi no trobi san yu e du, solanga taki yu no e muiliki mi, yu no e du neks nanga mi, dan mi no abi trobi ini san yu e geloof. Bika iniwan sma oprecht sa tapu en e geloof. Èn mi dyaso tapu a radiostation disi, mi no e kosi no wan sma geloof. Mi no e taki noti abra sma, mi e taki abra san mi sabi. Den wortu san mi e taki mopo uit mi mofo e kon na Anana Tata. Gi mi den wortu èn den bigisma san e tyari mi, ala den konfo san e tyari mi, den gi mi a wortu fu taki tide, anga altijd te mi e taki, te mi opo mi mofo mi e taki san de tapu mi ati. Mi no e go bakabaka taki san fu sma, mi e taki en openlijk. Efu yu du mi, mi o taigi gewoon yu du mi, efu yu no du mi, mi no taigi yu du mi. Ma mi o taki wan sani tide taki ala sma san e bribi na konfo sani, power, krakti èn tan geloof ini a konfo sani. No syen taki yu a konfo sma, no go prei tide yu a konfo sma, tamara yu a kerki sma. Na rommel. Yu no kan bribi tapu tu sani. Yu e bribi tapu wan sani nomo, èn dati efu yu e bribi tapu a konfo, yu e bribi tapu a konfo. Efu yu e bribi tapu wan tra sani, dati yu e bribi tapu wan tra sani. Ma no kon taki yu a konfo sma tide, tamara yu lon go wan winti, wan konfo prei, tamara taki yu e bigin taki kerki sani, is rommel. Yu sabi toch. Wan sani yu mus bribi tapu, wan sani nomo. Yu no kan bribi tapu tu, dri, fo, feifi sani. Yu no kan moksi konfo, kerki, geloof kon na wan. Is onmogelijk. Because un konfo na wan heri tra sortu sani baka. Kerki, moslim, hindu, judaïsme, ala sortu sani na heri tra sani. Yu no kan moksi den kon na wan, a no e bestaan. Yu sabi toch. Èn tide te anga dati yu abi sma san e moksi kon na wan, san wan taki, ma kerki tamara mamanten e taki. So den satra mamanten yu e si a lon go wan winti, wan konfo prei, of freida dan wan konfo prei, e prei, ma dan ala yu e si en taki kerki sani, yu e aksi yusrefi san na yu. Yu e hori yu a spotu, yu e hori yu a spotu, of yu e hori den konfo fu yu a spotu. Wan fu den tu. Yu sabi toch, want san mi denki, ini a tori disi yu e hori yusrefi a spotu èn yu e hori den konfo fu yu a spotu, èn san mi denki den konfo e lafu yu taki, ei, yu a sikiman. Yu sabi toch, yu a siki. Want yu no kan geloof tapu, no wan sma no kon taigi mi taki kerki anga konfo na wan sani. Na den kon na wan, a no kan, is onmogelijk. Yu no kan taki wan umasma anga wan manengre na wan. No. Wan manengre no e meki pikin, umasma e meki pikin. Yu sabi toch. Èn yu no kan taki, is onmogelijk. Tu kerki, kerki anga konfo no e miti. Yu sabi toch. Den man e taki ya, a na seme sani, no, a no seme, na rommel. Yu sabi toch. Maar un no go ini a tori dati tumsi. Èn mi breiti dati tide Anana Tata gi mi a krakti fu sidon dyaso fu gi a tori fu a tata. Yu sabi toch. Maar tide mi no abi eigenlijk wan topic, maar san mi o taki tide, verleden week mi ben taki abra a bigin fu a konfo fa yu kan herken efu wan konfo, dan yu wan konfo mu papostu, èn fa yu kan go om, fa yu mus go om anga konfo. Tide mi o taki even tyinso abra wan kenmerk fu a verschil tussen, mi o taki abra over a verschil tussen hogri anga bun. Yu sabi toch, want wan lo sma tide tapu a grontapu e taki, efu yu no e geloof san den geloof, yu na wan ogri sma, yu na takru sma. Yu sabi toch. So den wani meki sma denki taki, program sma ede taki den sma san den geloof a no wan bun sani, na wan takru sani, leki san den du ini a katibo ten. Anga mi sma, den sma fu mi san ben de bifo bifo, san den taigi taki yu no mus taki a taal fu yu, yu no mus geloof ini a geloof fu yu, want a geloof fu yu a no wan bun sani, a wan takru sani, na ala so sani taki, yu sabi toch. Tide mi o taki abra konfo. Libisma lobi taki taki bakru, yorka na hogri sani. Helemaal niet waar. A no tru srefsrefi. Want efu den sani dati ben de hogri sani, dan yu kan luku tide van de dag, yu abi bakru, yorka, kabra e bari tapu sma, kromanti a wan yorka, yu sabi toch, dan yu o taki den sani disi na hogri sani. Ma dati a no tru. Den konfo, den yorka, bakru, na no hogri sani. Na san libisma wani meki yu, san wan libisma wani meki yu denki dati wan yorka, wan bakru na hogri sani. Libisma wani meki yu denki a sani dati. Libisma wani meki yu a sani dati poti ini yu ede, taki yorka, bakru na hogri sani. A no de srefsrefi. Wan lo sma e meki a mistake, èn yu e go a presi srefi, den man taki bakru, no! Mi no e dili anga bakru. Mi anga bakru na sani. Mi anga yorka na sani. Ma dan yu mus luku densrefi, yorka na libisama. Dan fa yu no kan dili anga wan yorka? Bakru na, efu yu na wan obiaman, toch? Èn ini wan bere, kon tapu den sortu baka, ini wan bere abi wan bakru. Wan bakru bere, ini wan bere abi wan. Dan efu wan bakru ben de hogri sani, dan den sma ini a bere, ini bere, dan yu ben abi soso hogri sama. Yu sabi toch? Dan efu yorka ben de hogri, dan ala sma tapu a grontapu ben hogri. Yu sabi toch? Want ala sama abi yorka. Yu sabi toch? A no tru fa yu e poti en, fa yu no poti en, ala sama abi yorka. Daarom den man taki te yu dede, yu e go a sabana. A sigri e go a sabana, ma a yorka fu yu e go a sabana tu. Dan fa kan a yorka e go a sabana, fa kan taki yorka hogri sani? Dat betekent yu a hogri sani tu. Dan yu kan denki yusrefi taki, fa den man e taki den sani disi? Omdat den man e taki sani, den man no e denki, den man no e go denki srefsrefi. Èn wi libisama, wi abi wan sani taki wi lesi. Un lesi fu denki tyunso moro fara, un e teki ala sani san wan libisama taigi unu, un e teki. Maar efu un go denki tyunso, dan un kan si taki, no, a no kan, a no kan de so. Ma libisama abi a sani disi taki den no wani denki. Èn dape a problema e pasa. Want efu yu denki tyunso, dan yu o si taki, ei, wakti. Wan sani no de bun, yu sabi toch. Want efu so de, dan fa? Fa kan taki, you know, a de so fa den sma e taki, dat betekent a no de so helemaal niet. Dan mi e kon baka tapu na bakru. Yu sabi toch. Te yu go na presi, den man e taki, bakru disi. Oh, no, no. Mi no e dili anga bakru. Mi anga bakru na saki. Mi no e dili anga bakru. Yu sabi toch. Dan yu e aksi yusrefi, ei, san ede a man no wani dili anga bakru? San ede a man no wani dili anga den bakru? Want efu yu go a obiaman, dan obiaman taki, no, mi anga bakru na saki. Dan yu mus aksi a obiaman, dan fa yu a wan obiaman? Want ini wan obiaman, efu yu a trutru obiaman, yu abi wan bakru, wan bakru e kisi yu. Want efu yu a obiaman, yu mus abi bakru, yu mus abi yorka, yu mus abi kabra. Yu sabi toch. Efu yu a wan kabra, èn te wan obiaman e sreka, na eerste sani den o poti a poti, na a kabra, nanga a bakru. Bika efu yu no du dati, efu yu no du a sani tori dati, dat betekent je bent een verkeerde bonuman, je bent niet een bonuman, yu a no wan bonuman srefsrefi. Dan kisi den e kisi yu. A obiaman pe yu go fu sreka yu, a obiaman e planga yu, a obiaman e kisi yu gewoon. Bika wan kabra e waka altijd anga wan bakru. Daarom, wan bakru, wan yorka, a no takru sani, a no didibri, of fa den man e taki, a no wan bigi ogri sani. Omdat sanede sma e taki sani so about bakru anga yorka, dati de a ogri sani. A sani disi de so taki, te wan libisama seni wan bakru gi wan sma, dan a bakru dati ogri, e du ala sortu sani, dan den man e taki a man ogri. Ma a no taki a man ogri, na wroko san a pai fu kon du, a dati e du. Ma na ogri sama, a ogri sani, na a libisama sa go teki a bakru fu go du a ogri. Yu sabi toch. Ma sma e frigiti taki den sani disi a no ogri sani, na sani san sama abi. San sama go teki fu du a ogri. Yu sabi tok. Ma in werkelijkheid, na a bakru no ogri. Yu sabi tok. Ma den sma e meki a sani leki taki a bakru na ogri sani. Nee, nee, helemaal niet. Na libisma ogri. Na libisama e meki a sani di pasa, want a libisma e go e pai na a bakru fu meki a bakru du a tori disi. Efu a sma no go teki a bakru of a yorka fu go du ogri, a bakru nanga yorka na noti. Yu sabi tok. A bakru nanga yorka de gewoon na sabana. A bakru de a busi. Èn solanga wan libisma no gi en opdracht fu du wan sani, of go teki a yorka fu du wan sani, na a bakru dati, na a yorka dati, na neks e du. Yu sabi tok. Dan fa a e kon so taki na a bakru na ogri wan, of a yorka na ogri wan? Na libisma ogri. Want a bakru anga yorka, den de gewoon, na te a libisma kon taki, ei, du so, so, so gi mi, dan a bakru e go du. Yu sabi tok. Efu a libisma no kon taigi a bakru fu du wan sani of a yorka, dan neks no e pasa, a yorka de gewoon. Ma libisma e fergiti altijd taki, a de altijd wan sama san e taigi wan sani fu go du ogri. Na leki yu abi sma taki, ei, go du so wan sani gi mi. Yu sabi tok. Na a sma san e seni yu go du en, na a sma dati na ogri sani. Ma son leisi libisma, libisma in algemeen, ini ala fasi, den na ogri wan. Want pe a bakru no e go, pe a yorka no e go, wan libisma e go. Pe a bakru e frede fu go, a libisma e go gewoon. Yu sabi tok. Omdat libisma, den e denki taki den de moro Anana Tata. Den hei moro Anana Tata. Den hei, den kan du san den wani. Den e si en so, mi kan du san mi wani. Mi no abi trobi san e pasa. A so den e denki. Ma na a baka pisi fu en, dan den go si, dan den o go fende uit taki, hei, of den pikin pikin fu den o go fende uit taki, den bigin siki, den trawan e bigin dede, ala sortu sani e bigin sanga den. Dan den e si taki, ei, a mi mama. Ma den o go blame na yorka of a bakru taki na a bakru ogri, want a bakru e du so gi mi, du dati gi mi. Nee. A na a bakru ogri, a na a bakru kon so, uman tu kon na ini a bere, kon taki taki, ei, kon du so gi mi, kon du so gi mi. Na libisma. Dan na libisma na ogri wan tok. Yu sabi tok. Un libisma, un mus go denki son leisi bun te un e yere wan sani. Èn un no mus go taki baka san un e yere. Un mus denki bun fosi un taki baka. Want un e meki a sani kon moro erg, leki fa a sani de. Kande a sani no de erg, ma un e meki en moro erg. Omdat un no sabi san na san eigenlijk, ma un yere. Èn dan un wani meki a sani meki luku bun. Un musu denki èn aksi, dan un o kon feni. Tide mi taki a tori disi over bakru nanga yorka. A ogri na a takru nanga bun. Omdat a tori disi na wan tori san sma no e taki a sani disi. Yu no yere taki sma e taki abra yorka bakru na bun sani. Altijd yu o yere te sma e taki yorka bakru a ogri sani. Altijd den man o taki a sani ati. Yu no yere no, ei, wan bakru. No, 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 no. Dati yu o yere wan. Dati wan yu o yere. Trawan e taki, no, mi no e wroko nanga den sani ati. Mi no e du nanga den, mi no, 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 mi. Yu ede no e wroko bun. Yu ede no e wroko bun. Want iniwan bere abi wan bakru. Iniwan pranasi abi wan bakru. No wan sma no kon taigi mi taki a no de so. Iniwan pranasi abi en bere bakru. Abi en bere, abi a pranasi bakru de. So, wan dya wan profe, wan yorka ini a pranasi. Wan pranasi yorka de altijd. Dan pe a bakru de. Dan fa yu kan kon taki taki yu nanga bakru nanga yorka no e wroko. Dan pe yu mu opo. Dan fu pe yu mu opo. Yu sabi tok. Dan winsi a foto yu meki mu opo. Bifo, bifo, bakru ben lai a foto. A di den man tyari faya kon, dan den bakru gwe nanga den yorka nanga den tra sani mu opo gwe. Ma bifo, bifo, di faya no ben de a Sranan, na a foto sei. Bakru ben waka na pe ben. Yere tori pe sma, pe bakru e prei bal tapu veld, ala sortu sani. Yu sabi tok. Dan tide vandaag de dag, den yere libisma e kon bari taki bakru a ogri sani, yorka a ogri sani. Un mu tapu nanga den sani ati, a no de so srefsrefi. Na wi libisama san e go bai den sani disi. A no bai. San e go aksi den sani, bika yu no man bai wan yorka, yu no man bai wan bakru. Dan den go teki a, tyari sani go gi a sani, pramisi a sani, ala sortu sani. Dan den go teki a sani fu du ogri. Yu libisama a ogri wan. Daarom un mu tapu a sani disi, e kari den sani disi ogri sani. Takru sani. Bika den sani disi no ogri sani, na takru sani. Un ferstan bun, un denki bun. Efu yu wani sabi furu fu wan pranasi, go aksi den bigisma fu a pranasi, den wan san de ete. Kande son leisi furu pranasi no abi bigisma moro, yu sabi toch, ma son leisi yu kan feni wan tu of wan dri ete. Den aksi den tori abra bakru nanga yorka. Dan kande den sabi, den sa ferteri abra den sani disi. Yu sabi toch. Ma no go opo yu mofo e taki ala sortu nonsens. Nanga yu mofo abra konfo, yorka, bakru. Yu sabi toch. Want a tori san mi e taki tide a wan tori fu meki sma sabi taki den sani disi a no ogri sani. No meki sma taigi yu taki den sani disi a ogri sani. A no taki bika wan sma seni wan bakru gi yu, dan a bakru ogri. No, a bakru no ogri. Na a sama san seni en taigi en san a musu fu kon du, na a ogriwan. Dan yu mus luku altijd, te yu go a obiaman, of te yu sabi wan tori disi, yu go aksi, te wan sma seni wan bakru, wan yorka gi wan sama. Dan yu mus luku altijd taki fa a obiaman disi e wroko na a bakru disi nanga yorka. Efu a obiaman disi no sidon a bangi, a no sabi, dan a wani go ogri tapu a bakru, bika a denki taki a bakru a ogri sani, anga yorka ogri sani, dan mama problem o kisi yu. Yu abi fasi fa yu e wroko wan bakru anga wan yorka te wan sama seni en kon. Yu no e go poti, yu no e teki te a bakru, a yorka doro kon anga faya. Dan yu leki obiaman no e go anga faya na en tapu, yu e go anga watra fu kowru en. Want ini en a wani du a wroko san a basi fu en seni en kon, a libisama. Yu sabi toch. Dan yu mus sabi fa yu e wroko a wroko disi. Te yu go si later, dan yu o si a bakru disi na gewoon wan, a no wan hogri sani. Te mofo meki anga en, te i teki en, i kisi en, fa san den du anga en, dan yu o si srefi. O kon taki suma na en, pe a mu opo, ala so sani. Ma sabi, mu sabi fa i mu wroko en. Mi no go ini a tori dati bika den tori dati a no fu taki. Ma mi taki disi, bakru, yorka a no ogri sani. Mi wani meki un sabi na tori disi bika san libisma e taki abra den sani disi. Un mu sabi taki un tapu mofo te i no sabi. Wi san yu yere, tapu i mofo bika i no sabi. Bika mi kan taigi san mi e taki dyaso na tru tori. Efu wi yere a tori disi, den gaanwan obiaman den sidon taki a tori disi san mi taki tide. Dan obiaman srefi tiki o taigi a tru fu en. O taigi presis. Kaba no wani taki a tori. Omdati sma e syen gi wan bakru, wan yorka. Sama e syen, kon moro taki moro, ma sma e syen fu taki ei, mi abi wan bakru. Den e syen. A no wan syen tori. San ede yu o syen? San ede yu o syen? Dan ala sma, ala pranasi. Bika ala pranasi abi wan bakru. Wan pranasi bakru. Ini wan pranasi. Ma den e syen fu taki abra en, bika den gi en takru nen kaba. Den gi en takru nen kaba, èn dan den no wani kari en nen. Den gi en takru nen kaba. Èn daarom son leisi yu e si wan lo pranasi abi problema. Na problema disi e mu opo na bakru bika den no e teri en na fa. Den no e teri en na fa. I sabi toch. Den no e kari en nen te den mu kari en nen. Den no e kari en nen altijd. Ala leisi yu o yere. Wan apuku, wan komanti, wan luwangu, wan fodu, wan aisa. Ma den fergiti pe a bakru de. Den fergiti pe a yorka de. I sabi toch. Den fergiti den sani disi. Den no wani kari en nen kaba bika den e frede. A no frede den e frede, den e syen. Ma tori disi a no wan syen tori fu taki mi abi wan bakru. I mu taigi sama, na a bakru disi, na a bakru fu a pranasi. Na a bakru fu a famiri. A no wan bakru san e du ogri. Want bakru no e du ogri, na libisama e du ogri. Dan un mu taki na fa a tori de, un no mu go taki lawlaw sani nanga un mofo. Ma libisama, den kabasi, den koko. Te den poti wan sani den koko, a muilek, a leki fa den wetiman poti kaka ini den ede. Dan den e tyari en go. Den no e go denki taki ei, a no kan so. Pe den wetiman e proberi fu prati nengre kondre sama. O yu a tapusei sama, o yu a fotusei sama, o yu a koroman, yu a palaman, yu a kownaman, yu a heri tra sortu libisama. No, no, wi alamala na wan. Wi alamala na wan. Wi alamala opo Afrika kon. Dan fa a kan de so taki yu a disi, yu a dati. I sabi tok. Yu abi presi Afrika, yu abi verschillende dorpu, dorpu, dorpu. Ma wi alamala na wan. Efu un wani sabi sani, san mi denki na a mun disi. Dan mi denki na Tongo of Benin, den o go abi wan Konfo Festival. San mi denki na tamara. 16, ala yari 16. Ma mi no sabi presis. Ma efu un kan go tapu a website disi, un type Benin Festival 2017. Dan kande un kan feni dape on ten a festival de. Ma ala yari wan Konfo Festival de. Dan abi Konfo Makanda, den taki festival na wan Konfo Makanda. Pe ini dorpu na Afrika, ini Konfo san abi Konfo sani. Leki Tongo, Benin, Ghana. Anga ala den tra kondre san mi no sabi. Den e kon na wan, den dorpu e kon na wan, yu e si Apawinti, yu e si Komanti, yu e si Tyiman, ala sortu sani, ala Konfo, sortu Konfo yu e si. Ma den man no e kon taki taki, mi na wan so so. Den alamala na wan, wan bigi famiri. Ma sonten ya libisama sa wani prati libisama taki: ei, na konfo fu Koroni. Kon taki na komati fu Komoni. Moro betre, moro bun leki wan kromati fu Nikeri, of fu Samaka, of fu Sipaliwini. I sabi tok? No. Ini konfo a konfo, ini obia obia, ini bakru a bakru, ini yoka a yoka, ini kabra a kabra, ini profe a profe. Want te komati fu Samaka bali, a wan komati fu Nikeri bali, te den miti denseefi, den e ferstan denseefi. Na wan tongo den e taki. I sabi tok? Dan un no meki sama prati unu. I sabi tok? Dan mi go baka tapu a tori fu bakru yoka. Dan mi wani taigi un libisama. Un no meki a fowtu tide fu kosi den sani, fu kari den sani ogri sani, takru sani. No, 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 no. Bika efu bakru anga yoka be ogri sote, dan wi libisama bo ogri tu, bika wi a yoka. Dan ala libisama bo de ogri ogri. Efu bakru be ogri sote, dan den pranasirisi, dan den bakru be du ala so sani den pranasirisi. Na libisama, taki en baka, na libisama na ogri wan, bika den e teki den bakru, den yoka fu go du den tori. Den ogri, san denseefi no wani go du. Den e fede fu go du en denseefi, teki wan owru of teki wan sani go kapu wan sama. Den go teki wan yoka seni go fu du a ogri. I sabi tok? Ma leki fa a de, na libisama na ogri. Winsi na a bakru du en, na en. Na leki i teki wan gon, dan i gi wan sama. Dan a sama teki a gon fu sutu wan tra sma. Yu san gi a gon na ogri. Efu a sama no abi wan gon, a no bo sutu a sma nanga gon. Di yu gi, a go sutu a sama, yu de ini en. Yu na ogriwan. Na leki te wan obiaman go teki wan bakru gi wan sama, dan a bakru dati kiri wan sama. Na a bonuman dati, na en kiri a sama tu. Den ala tu de ini en. Bika na en go teki en, bika en be sabi a sabi. A libisama no be sabi a sabi. Ma na a obiaman san abi a sabi go teki na a bakru, meki a bakru go kiri wan sama. Na a obiaman dati abi anu ini en. En kiri a sama, presi a sma san go teki en. Den ala tu abi anu ini en. Den ala tu ogri. No wan sma no kon taigi mi taki no, na libisama, na tra sma dati. No, na obiaman dati de ini en, na en kiri tu. Na en kiri tu, da famiri fu en abi kunu. Bika den sani san yu e du na no bun sani. I sabi tok? No wan sma no kon taigi, obiaman kon taigi mi taki no, mi no abi anu ini en, bika a no mi. A no mi, na a sma, mi gi a sma, na a sma go du a wroko. Go teki a sani, go du a sani. Ma na yu go gi a sma a sani. Yu waka go teki en. Te yu waka go teki en anga a sama, bika efu a sma be sabi fu go teki, a no be kon na yu. Ma di yu sabi a kai yu, a pai yu moni. Meki yu go teki a sani gi en, meki a go du a ogri. Dan yu abi anu ini en, a no tobi fa a de, fa i poti en. Yu abi anu ini en. I sabi tok? Dan son leisi yu e si wan obiaman e wroko tide, tamara, tu, dri, fo, feifi yari, baka wan tu yari a e fadon. Bika a bigin du ogri. A eerste ogri san a e du, a e teki sama moni. Dati na eerste wan. A tweede wan, go teki yoka anga bakru gi sma, meki sma du ogri. Dati na tweede wan. Ma den e fergiti, den e taki taki, a no mi. No, no, no. A no tobi, yu anu de ini en. Den pikin fu yu, den pikin fu yu o kaka, kon poti en so. Sama no lobi fa mi e taki so, ma mi taki en leki fa a kon de. I sabi tok? Fa a de so mi e taki en. Mi ne e drai drai sani, mi ne e kon prei prei disi dati, yu no wan sani. Te mi e taki, mi e taki leki fa a kon de. I sabi tok? Te mi e taki, mi e taki fa a de. I sabi tok? Mi no e go drai. Mi no e go pleisi netjes. Want a no bun fu de netjes ini taki fa tori de. Bakru yorka na a no ogri o. Na libisama ogri. Yu leki sama sa go teki a bakru, yu mus sabi taki yu na a ogriwan. Èn san no o miti, san no o miti yu, yu anga den pikin fu yu. Yu mama sa na tini baka koko, san no o miti yu, yu anga yu pikin. Bika yu denki taki a bakru a yorka san yu go teki, denki pe a o go. Te a kaba, dan a wooko. Yu denki a o go a busi baka, yu denki a o go a sabana baka. Ai drai kon baka, ai drai kon na yu. Bika yu na en basi. Ma na obiaman no taigi a sani disi. Obiaman no taigi a sani disi. Obiaman taigi taki, oké, a bun, dan kaba. Ma obiaman no taigi taki, yere, te yu kaba a wroko disi, te a wroko kaba, yu mus kon baka. Bika wi o tyari en go poti baka. Ma son leisi son obiaman, den pleiplei obiaman, no sabi fu go poti baka, no sabi a wroko fu go poti baka, den sabi fu go teki. Bika den si wan trawan du en, dan den leri fu go du a tori dati. Dan den plei obiaman, dan den plei obiaman, dan den go teki. Ma den no sabi fu go poti baka. Èn dape yu abi problema. Dan te yu kon teki a bakru fu a yorka disi go du wan ogri, den e taki a abi a pisi fu en. Yu denki te a wroko kaba, te yu kiri a sma, fu san yu wani anga a yorka, meki a yorka du. Yu no sabi. Ma yu mus sabi taki, yu mus sabi tu taki te yu go teki a sani disi, den sani disi. A yorka anga bakru, kon poti en, mi no e taki sani. Kon taki en fa a de. Te yu go teki a yorka nanga bakru disi, yu mus arki bun san obiaman o taigi. A man o taigi yu, luku, tide yu na en basi. Yu kan taigi san yu wani, san yu wani meki a du, a e du gi yu. A man e taigi yu, tide yu na en basi. Dan yu mus ferstan now. Te a wroko kaba, san a go du gi yu, te a bakru yorka go du a wroko gi yu, dan yu mus sabi, te a wroko kaba, o kon baka na en basi, o go suku en basi. Dan o kon hanka na en basi. O kon hanka na en basi. Kande yu no merki noti, kande yu no firi noti. Ma baka wan ten, kande san wan yari, dan yu o si en now, dan o sori ensrefi now. Wanti na feri. Efu a wan bakru, yu o si en o bigin, efu yu abi pikin nenge, dan yu o si en o bigin plei anga den pikin fi yu. Wanti na en san e du. Dan yu o si den pikin fi yu o sidon so gewoon, e plei anga en, taki ensrefi, a pikin e wai taki. Yu o prakseri, a, a pikin nenge. Pikin nenge taki gewoon. Yu no sabi san e kuku kon dape. Yu no sabi san e kuku kon dape. San e kuku kon dape, yu no sabi. Wanti na a bakru disi o bigin feri. Wanti yere no, efu a man go kiri wan sama, dan a man dati sabi a sani kaba fu kiri. Dan dati wawan sabi wan du now. Dan a man o bigin feri. Of kon taki, yu no sabi san a mofo san yu anga a bakru meki. Dan a man kon feni denki taki no, ei, mi wani sowan sani baka, sowan sani baka san yu a man ben gi, dan a man o kon aksi den sani now. A man o kon na yu. Ma yu no e ferstan san e psa. Yu o si a man, ma yu no e ferstan san e psa. Dan efu yu no opo go na a bonuman san yu go teki a bakru, san a gi yu a bakru, dan san no o pasa anga yu? Of kande yu feni taki yu no o du neks. Yu feni taki no, mi no e bemui anga den sani dati moro, mi no e du den sani dati moro, ma yu kon fergiti san yu du a fesi kaba. A dape a sani o bigin now. Dan kande yu luku bun, dan a man naki yu, flam yu, of san a du anga yu. A man seni yu go a toso. A man du ala sortu sani anga yu. Sote, son leisi a man naki yu, a man kiri yu. Ma na tori dati no kaba. Dan efu yu abi pikin, kon taki den pikin na yongu yongu ete. Dan a man o sidon wakti den pikin te den pikin kon bigi now. Dan te den pikin kon bigi now, dan a man o muiliki den dati tu. Dan pe yu e si taki, te yu go teki wan bakru yorka, dan yu no go poti en baka baka a wroko san a du. No, bigi bigi sani yu e tyari kon now ini a famiri. Èn san yu tyari kon ini a famiri, ini yu bere, kon poti ini yu bere. Yu sabi tok? Dan dan yu mus sabi tu taki a tori disi o go nanga langa. Langa, langa, langa. Na a bakru nanga yorka disi no e komopo uit a famiri noiti moro. A geslakti fu yu, kon taki yu na Gisla Landveld of san. Ala den pikin fu yu san yu e meki. Den gaan pikin fu yu san e kon. Den gaan wan, den gaan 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 wan san yu e meki. Den alamala abi a bakru de ini den. Den sabi bakru, bakru abi mati. Dan so a bakru e tyari tra mati kon. Den man e taki bakru e meki pikin, a no tru, a so nonsens den man e taigi, dapa. Soso nonsens den man e taki. Bakru meki pikin. Libisma lobi taki nonsens anga den mofo yongu. No. Na den mati fu a man, a man e tyari kon. A man e tyari den mati kon taki kon, no span kon. Dan den mati e kon. Èn son leisi trawan hogri moro trawan. Dan so den e yere a tu bakru de, dri bakru de. Yu o prakseri, na tu bakru, dri bakru, na famiri disi, a Gisla disi teki. Na wan bakru a go teki, ma bakru kon. Tra bakru kon bei. Fa den kon? Mati a man meki, mati a man tyari den mati fu en kon. Yu sabi tok? Mati a man de a strati e waka, a miti tra bakru. Dan den kon miti nanga den srefi, dan den kon. Yu sabi tok? Dan den man disi now, e tyari soso fromu ini a heri famiri. Soso fromu ini a bere. Soso fromu. Ala sortu nonsens. Yu sabi tok? Èn dan, efu yu no opo ini a famiri, dan yu mus luku bun dati, a heri famiri sa law, e law. A heri famiri sa e law. Yu sabi tok? Ala sani e psa nanga den, ala sortu problema den abi. Disi e siki, disi abi sortu siki, disi abi dati siki, ala sortu sani. Yu kan kari, yu kan kari kon, ala sortu sani e psa nanga den. Ala sortu siki. Yu sabi tok? Ala disi e law, disi futu broko, disi e waka malengri, ala sani. Daarom mi e taki altijd. Tok? A sani dati mi lobi taki altijd. Te yu si wan sma strati law, of a e waka wan fasi, noiti bari tyepoti. Noiti bari tyepoti, bika yu no sabi sortu famiri bere a komopo. San den sama disi du, san en granmama du, san en granp'pa du, yu no sabi. Daarom noiti bari tyepoti, bika yu no sabi. Waka pasa. Waka pasa. Libi a tori. Waka pasa, efu yu mus abra strati, abra strati. No go mokisi nanga en, no go du noti. Waka pasa, bika yu no sabi san a libisma disi srefi du. Kande bika en na wan san du wan sani. Kande a man disi du wan sani, of a uma disi du wan sani nanga wan tra sma, dan den e wisi en. Bika a du wan ogri, dan den sama teki san a du en. Den no bari tyepoti gi en, libi en. Bika efu den famiri sabi, èn luku mi o taigi un wan sani tide. Ini wan famiri, tok? Efu wan problema de na a famiri, a no kan de noiti dati no wan sma fu a famiri sabi. Efu yu abi 10 brada, seibi brada, tanta, omu, neks, disi, dati de, wan fu den sabi a bere tori. Wan fu den sabi precies a bere tori. Taki Jantje Gisla kiri wan sama. Of a du sowan sani, of a go teki sowan sani fu du sowan sani. Wan fu den sabi. Ma a sani de taki famiri libisama abi na a sani taki bakru a ogri sani. Libisma abi a sani taki bakru a ogri sani. Un no moksi nanga den sani si. Bika den sani san a ogri sani. No, no. Na wan bigi fowtu san den meki. Wan bigi fowtu san den meki san den taki. Taki bakru yorka a ogri sani. Na bigi fowtu san den meki. Na bigi frede sani san den poti ini sama ede. Na bigi fowtu san den poti ini den sama koko, meki den sama abi den prakseri disi, waka nanga den prakseri disi taki bakru yorka a ogri sani. No. Kweti. Kweti. Na ogri na libisama. Mi e taki dati. Mi e taki dati bika mi sabi. Mi sabi precies dati na libisama na ogri, bika ala san sani san e pasa tapu na grontapu, yu e si a libisama e du en. Libisama e du en. Dape a kon te taki libisama e kon taki tide yorka bakru a ogri sani. Pe yu mu opo anga en. Yu yere. Ma yu no sabi. Ma tide, tapu mi radio station a kon fu na wi sani. Mi nen na Guno Vient. Èn mi e taki en kleri meki ala sma sabi. Mi na Guno Vient. Mi bere na Vient, Perouti, Westerveld. Anga a moro de, famiri nen de. Want a famiri disi bigi, mi famiri bigi te. Yu sabi tok, McBean. Mi na McBean geslacht tu. Yu sabi tok. Mi bere bigi te, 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 te. Yu sabi tok. Famiri fu mi bigi te. Ma kon na libisama tu. Yu sabi tok. Mi taki en tide taki yorka bakru a no ogri sani. Efu un no lobi san mi taki, un kan kari mi. Un kan go tapu mi Facebook. Go luku mi op Guno Vient. Dan un si abi ala mi informasi dape. DJ Guyaba Konfo. Ala mi sani dape. Dan un kan seni mi email. Un kan tesi mi. Un kan seni ala sani taigi mi san mi e taki a no tru. Ma un kan taigi mi taki, ei Guno, na tori san yu e tyari kon, a wan tru tori. Omdati mi sabi taki libisma e meki fowtu. Mi srefi e meki fowtu, mi e taki en klin. Mi no e syen taki mi e meki fowtu. Ma san mi taki tide, sonde 15 januari 2017, a sonde bakanisi, tapu Radio Guya Konfo, taki bakru yorka a no ogri sani. Libisma na ogri. Un mu sabi dati. Un mu sabi dati tide. Taki no meki sma kon taigi un law. No meki sama kon drai un koko. No meki sma kon taigi un taki no, no, no. Èn mi o taigi un wan sani. Efu wan go teki wan bakru yorka, mi no tapu noiti. Ma mi no go waka go, no go teki en. Ma un mu sabi san un e du. Un mu sabi san un e du. No du ogri anga wan bakru anga yorka. Efu yu go teki en, yu wani kon abi moni, of kon a fesi, go ahead, yu kan du en. Ma no go teki wan bakru yorka fu kiri libisama, bika a pisi dati. Na san a bakru yorka san e tyari kon ini a famiri fu yu, ini yu bere. Yu o pai, den famiri fu yu o pai, den pikin fu yu, den gaan pikin o pai, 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 pai. Den o pai ede. Yu sabi tok, den o pai ede. Want san yu go du, a no bun. Efu yu go kiri sama, a no bun. Efu yu go malengri sama, a no bun tu. Want yu mus sabi, man de na bilo, man de na tapu. Te yu go bigi, te yu du den sani disi, prakseri altijd taki yu e denki yu bigi moro na Tata. Yu sabi tok. Yu e denki dati yu bigi moro na Tata, ma yu no kan de bigi moro na Tata, yu no kan de bigi moro, bika yu na libisama. Na en gi yu, na krakti en gi yu den konfo fu du san yu mus du fu libi. Dan fa yu kan go denki taki yu na Tata? Fa yu kan go denki taki yu kan du iniwan sani san yu wani? Dati mi e taigi unu tide. Èn mi e taigi unu tu taki, no kon tron. No kon tron wan sani san yu no sabi san yu o kon tron. Want wan libisama, libisama no sabi san o pasa nanga den bakapisi. Den no e denki, den e prakseri wan sani. Dati mi wani, mi na a trobi. Mi na a trobi san e psa. Ma mi o taigi unu wan sani. Te yu no e denki, no go du sma ogri bika yu si a sma dati wan moi wagi, of a sma pikin. A sma pikin e leri bun a skoro, ma yu pikin no e leri bun. A no de na a tra sma, a de na yu, fa yu e tyari yu pikin. No si taki a frow dape abi a man, èn yu wani a man. Yu sabi tok. No du a tori disi, no luku taki ei, na san mi wani, a dati mi o go du. Na problem yu e kari yusrefi. Na problem yu e kari yu pikin, yu granpikin. Susu problem. Mi wani taigi wan arki, of san wan arki lati tapu YouTube taki, un no meki a mistake disi, a fowtu disi fu taki bakru yorka ogri sani. No. No meki sma bruya yu ede. No meki sma law yu. Bika den tori disi, den bakru yorka a no ogri sani. Na yu libisama na a ogriwan. Dan yu mus sabi taki bakru yorka a no ogri. Na wi libisama. Dan fu dya uit, mi wani bari ala sma wan bigi odi, bika mi kon na a kaba fu a konfo. Wi sani, bakru tori, yorka tori, na bun sani, libisama na ogri sani. Mi wani bari ala sma san teki a ten fu arki, èn san o teki a ten lati fu go tapu YouTube fu arki a tori disi. Èn mi e taigi ala sma wan bigi odi tapu a sonde disi. Mi e bari odi gi den ala Paraman, den tapusei sma, den Para sma dati tapu Parapasi, den wan ini Bersaba, Onverwacht, Bosse, Osembo, Overtoom, Hanover. Un ala sma dape na Para san mi no kari nen, tapu Parapasi ya fa weg. Mi e bari ala sma wan bigi odi tide ini a bakadina disi, èn mi e bari ala den Saramakaman, den Kownaman, den Nikerman, Sipaliwini, Powde, tapusei sma, un alamala, mi e bari alamala wan bigi odi tide ini a bakadina odi disi tapu Radio Goya Konfo. Mi na Glen Abe, wan pisi fu kon èn taki a konfo tori tide anga. Mi wani bari alamala wan bigi odi. Na mi sa de baka tra wiki ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti. Mi e bari alamala wan bigi odi, èn mi e taki a Nana taki grantangi dati a gi mi a krakti fu taki tide. Odi, odi, odi. Mi e bari odi gi ala sma tide. Kriye ye barodo, yobo faude.